ใหญ่ทั้งมวลหื้อฉิบหาย Buddho satimato appavāsi vinassantu. Dhammo satimato appavāsi vinassantu. Saṅgho satimato sabbavāsi vinassantu. บทนี้หื้อดับเสียยังบาป ยังดาบและมีดซุยอันเป็นเครื่องร้ายทั้งมวลนั้นแล Buddho satimato sabbasatthu vinassantu. Dhammo satimato sabbasatthu vinassantu. Saṅgho satimato appasatthu vinassantu. บทนี้ระงับ หื้อระงับดับเสียยังภัยยะแก่สัตว์เดรัจฉานตัวหยาบ คือเสือร้าย หมีร้าย จ๊างร้าย ม้าร้าย งัวร้าย ควายร้าย หมาหมูงูร้าย พงพาย สัตว์อันมีปี มีพิษร้าย เครื่องขาบทั้งมวลนั้นแล Buddho satimato appanāgā vinassantu. Dhammo satimato sabbanāgā vinassantu. Saṅgho satimato sabbanāgā vinassantu. บทนี้หื้อระงับเสียยังนาคตัวร้าย อันมากระทำลายหื้อเป็นภัยยะทั้งมวลนั้นแล Buddho satimato sabbarājato vā corato vadati. บทนี้ระงับเสียยังโจรภัย ราชภัย คือภัยยะอันใช้เหล็ก หอก ดาบ ผี วิสาจ พงพาย ค้อน และบ่วงบาดห้าประการต่างๆ Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, namo buddhassa. Pañcadasasahassa brāhmaṇesa mahāparivāyāya sukhitā bhavantu te. Buddhassa upaddavā sabbapādā sabbapālā sabbabhayā sabbarogā vinassantu. Buddhatejena dhammatejena saṅghatejena sabbadukkhā pamuñcantu, sukhitā hontu sabbadā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā sambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so ca hessati. Arahaṃ sammāsambuddho buddho bhagavāti. Svākkhāto paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno puññakkhettaṃ lokassāti. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi asamino nāgo nāgukulehi vicchikasarpadiṭṭhi aṭṭhārasa sukaramahiṃsa yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānābhogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ kho gaṇhantu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo kakusandasatto pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo kakusandasatto pāpaggaho buddhapinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsantu. Yandunnimittaṃ bhagavaṃ kherañca yo cāmapāpo kakusandassa bhaggo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Mettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānaṃ tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ āṭānāṭiyasuttakaṃ suvaṇṇabrahmantā nano saraṃ samaddhikā mattha ceva pakkhāpitvā brahmacariyaṃ adesayo tiṇṭhadayo ca deva brahmaloke parapajja meyahamehaṃ sanañcarapuññaṃ hi palayantu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. ในเมื่อมหาอานันทเถระเจ้าเรียนเอาได้แล้ว จำด้วยดี จึงตักเอาน้ำใสดีมาใส่ยังบาตร แล้วก็สวดคาถา บทคาถาตามอันได้เรียนมา จุเยื่องอันเป็นเครื่องพุทธมนต์ปัดเป่าลงในบาตร แล้วก็เอาสวดไปทั่วนคร ไจ้ ผีปีศาจร้ายทั้งหลายอยู่บ่ได้ อสุรกายตัวร้ายรีบหนีไป ยามนั้นคนและสัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าก็พ้นจากพยาธิคาราเว ก็เพื่อพระมหาปรินิพพาน อาจจะพ้นจากโทษอุบาทว์นานา ก็มีวันนั้นแล อันว่าพุทธสังคหโลกอันนี้นา วิเศษปกป้องเหตุอุบาทว์ทั้งมวล อันมากระทำแก่คนและสัตว์ทั้งหลายให้ลำบาก เป็นพยาธินานา คือว่าต้องศัสตราอาวุธ หอกดาบ และของอันมีคมมาปักแทง ถือว่าเป็น ความแก่ต้าน มาแฝงใฝ่มีเคราะห์ร้าย ถูกทัณฑกรรม ถูกจองจำอยู่ในคอก หรือว่าถูกเปิ้นจุหลอกลวงเอา ถือว่าเมาวินปั่นบ้า เคราะห์ร้ายกว่าเข้ามาจน ถือว่าอับจนสมบัติหลายสิ่ง หาอันใดบ่มา ก็ยิ่งล้มจมไป ก็ถือว่าตนผู้มีอาฆาตใหญ่ ถ้าวิวาทฟันแทง ถือว่าเป็นสัตว์มาทะแลงเข้าสู่บ้าน เป็นต้นว่ากวางฟาน หันเหตุการณ์ผิดแผก ผีแร้งกาหากบินมาจับหลังคา คือว่าเค หาเรือนถูกไฟเอาไหม้ ถือว่าสัตว์น้อยใหญ่ ผีล่าลงกิน ปีจะปลูกดิน ข้าวกล้าพยาธิบา พยาธิมาฆ่ากวานละเว แมงบ้งปู มีมวลหมู่ บินลงมาสู่ต้นข้าว คบกิน คือว่าผีกะลิงเข้าสู่ สิงเข้าสู่ในที่อยู่ฝูงคน จุ่งเอากันตั้งศรัทธา ตนนึ่งหื้อมั่น โดยใจสอดดั้นในธรรม ตกแต่งบริกรรมหลายสิ่ง เป็นของอันยิ่งมาปูจา คือว่าจ้อ 15 ตุง 15 ปัตติ 15 ดอกไม้ 15 เทียน 15 บอกทราย 15 ข้าวเปลือก 15 บอกข้าวสาร 15 บอกข้าวเปลือกหมื่น ข้าวสารปัน ผ้าขาววาหนึ่ง หน่อกล้วยหน่ออ้อย สาดหมอนและน้ำต้น เมื่อตกแต่งพร้อมแล้วจุ่งอาราธนาเจ้าภิกขุตนมีศีลใสสะอาดมานั่งสวดเทศนาพุทธสังคหโลก อันพระพุทธเจ้าเทศนาโปร ดแด่สัตว์คนและทั้งหลาย ตั้งจิตใจฟังหื้อดี เที่ยงจักเป็นที่ตั้งพานอยู่สุขสำราญบ่ขาด จุ่งเอากันอย่าได้ประมาทในธรรม ก็มีโดยใหญ่นะประการดังกล่าวมานี้แล พุทธสังคหโล กัง นิฏฐิตัง ขียา อันเทศนายังพุทธสังคหโลกก็บังคมสมเร็จเสด็จ ญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย เฮาได้ฟังธรรมคาถาสำคัญ เรียกว่าพุทธคุณสังคหโลก คำว่าสังคหะนี่ก็คือ ชำระสะสาง คือโลกเฮาปัจจุบันเนี่ย ได้อยู่สุขหวานหวั่นใจ อยู่ดีกินดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง อย่างที่เฮานิมนต์ตุ๊เจ้าไปสังคหะบ้าน เวลาส่งสการตานคาบเรียบร้อยแล้ว เป็นขึดเป็นจาอย่างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ญาติโยมนะ ธรรมผูกนี้จึงมีความสำคัญ เทศน์ไปสู่บ้านสู่จองของญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้ใส่ด้ายใส่ฝ้ายโยงไปตี้ ยังสถานตี้ที่เฮาเป็นภาชนะรองรับ คือเป็นน้ำข้าวมิ้นส้มป่อยก็ดี น้ำที่เฮาจะไปดื่มไปกินก็ดีเนี่ย ญาติโยมนะ เป็นคาถาเป็นมงคลที่พระพุทธเจ้าชนะมาร เริ่มต้นก็พระพุทธเจ้าได้ไปโปรดชาวเมืองไพสาลีในครั้งพุทธกาลน่ะ ที่มีโรคเกิดขึ้นทั่วบ้านทั่วเมือง พระพุทธเจ้าได้พาเอาอริยสาวก และพระอานนท์เข้าไปสู่เมืองไพสาลี ไปโปรดชาวเมืองสาลีก็หื้อหายจากอุบาทว์จัญไร เคราะห์เหนือเคราะห์น้ำต่ำใต้ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็อันตรธานสิ้นไปหายไป เพราะฉะนั้นธรรมผูกนี้จึงมีความสำคัญ ฟัง จบแล้วญาติโยมนะ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีชัย เหมือนกันทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน ลำดับต่อไปนี้ก็จะแปลงน้ำมนต์ให้แก่ศรัทธาญาติโยมนะ สู่บ้านสู่จองของศรัทธาญาติโยม ตะกี้เฮาได้เจิญก่อนที่จะเทศน์ธรรม ได้เจิญเทพบุตรเทวดาไปคุ้มครองรักษาสู่บ้านสู่จองแล้ว ต่อไปก็จะได้ขึ้นนะโม แล้วก็ว่าไปตามลำดับคาถา ที่อันเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะได้เสกน้ำข้าวมิ้นส้มป่อย เสกส้มป่อยให้แก่ญาติโยมเป็นลำดับต่อไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ, dvattiṃsā varalakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo. Koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano. Sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī. Padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho. Atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo. Phusso ca varo buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako. Kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā, ime buddhā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā, sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇāsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā, tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena hontu te. Ye ariyasacce vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti suppamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vā yadatthi kiñci, catūhapāyehi payehi yadi te pamodati vadāhi bhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco mudu anatimānī, santussako subharo ca appakicco ca, sallahukavutti santindriyo ca, nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi anavasesā, dīghā vā ye mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhe, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā, vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hontu, sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto, dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hontu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hontu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hontu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hontu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, hontu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo parittaṃ, pattaṃ lāmatthaṃ, pittādijātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejena. Jinapañjaramhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe, te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvaparitto, jayā pañjarapāṇāgatāni ṭhitā. Atthi uṇhissa vijayo, dhammo loke anuttaro, sabbasattaṃ adhivateti, parivajje rājadaṇḍe